Mbuo duqv laengz nyiemc, เชื่อด้วยปาก และรับด้วยใจ แล้วก็ประกาศตัวว่าเป็นลูกพระเจ้า ต่อหน้าฝูงชน. Ih hnoi gengh longx hnyouv haic. Hnangv naaiv nor mbuo dangh mbuo haih oix koi yiem wuov Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc. Yo^han Sou da'yietv zaang 12 yiemc. พระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า. Naaiv se yietc yiemc sou yie oix doqc ndaangc dangh mbuo, mbuo oix koi sou. Mbuo koi sou nzung nangv, yiem 81, 81 oix nzung nangv. เพลงสั้น 81. Naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv. Jangv fai hepc gauh longx zueih meih ganh ginv yangh. Jangv mingh taux douz-koiv, meih lingh wuonh zuqc daic. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh meih maaih njien-youh. Ih hnoi se ninh mbuo gengh ginv hepc wuov diuh jauv, hiuv duqv mingh taux tin-dorngh. Naaiv se gengh longx hnyouv haic. Ih hnoi nyei maaih mbuo maaih buo biaa laanh mienh muoz-doic. Da'yietv se Muangx Fongc Doic Saeqv Njaaux. Da'nyeic se ไมตรี ชาติภูผาสกุล, Janx-Taiv mbuox heuc. Da'faam se เกียรติศักดิ์ ศรีเจริญตา. Da'feix dangh Naix Fuqv ศรีเจริญตา, ninh mbuo i hmuangv. Da'faam dangh heuc สุดาพร Saeqv Njaaux, Giv Liemh, gengh longx hnyouv haic ih hnoi. Dangh mbuo yietc dauh yietc dauh hnangv naaiv, อาจารย์ Mengh, อาจารย์ Mengh aengx gauv cing, aengx gauv nyaam, aengx aa Giv oc. Hnangv naaiv se mbuo faaux เพลง 81, 81. 81, เพลงที่ 81 ก่อนแล้วค่ะ. Naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv. Jangv fai hepc gauh longx zueih meih ganh ginv yangh. Jangv mingh taux douz-koiv, meih lingh wuonh zuqc daic. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Yietc dauh yietc dauh njiec mbuo baaux, yie oix dungx dingc hnyouv wuov. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc. Ceng Ziouv, yietc liuz ziangh zingh nyei Tin-Hungh, hnamv yie mbuo daux gaux zoux meih nyei Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Yesu, meih daic div yie mbuo, yaac liepc naaiv nyungc leiz daaih bun yie mbuo duqv taux Ziouv juangc jienv, juangc daic, juangc biopv, juangc nangh nyei leiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yiem naaiv nyei jiu-baang doic yietc zungv, orv fiem dongh eix nyei, caux jienv a'hneiv haic maaih biaa laanh oix dingc hnyouv, ziepc zuoqv hnyouv nyei gan Tin-Hungh aqv. Jiex leiz se weic da'yietv bun cing goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic se ei jienv Ziouv nyei njaaux nyei waac se taux Ziouv daic, taux Ziouv nangh, taux Ziouv juangc maengc ziangh, yaac duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Naaiv Ziouv Yesu meih ganh njaaux yie mbuo hnangv naaiv. Yie mbuo laengz zingh haic meih. Mv norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh daaih jauv yie mbuo zoux nyei yietc zungv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac tengx orn yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, orn jiex leiz nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv nyei mienh maaih i ziex dauh. Da'yietv Bide da'faam zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv. Da'yietv Bide da'faam zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ninh zungv faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei yiem ninh nyei buoz-ndiev. Naaiv Bide fiev se Ziouv Yesu sai-gorx fiev nyei. Gorngv taux mbuo njiec wuom jiex leiz, se maiv zeiz nzaaux mbuo nyei sin zaangc nyei dienh. Mbuo jiex leiz naaiv se bun cing mbuo. Gorngv dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz, naaiv benx njoux en nyei jauv, dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx daaih, Tin-Hungh mbenc ziangx daaih. Mbuo buatc Ziouv Yesu ninh 100% benx baamh mienh, 100% benx Tin-Hungh, ninh benx cing-nzengc nyei baamh mienh. Mv baac ninh jiex wuom nyei leiz se zoux nyungc zeiv bun mbuo hnangv. Se zien Ziouv Yesu maiv zuqc goiv hnyouv. Ninh cing-nzengc nyei benx dunh yunh nyei baamh mienh, mv baac ninh jiex leiz se zoux nyungc zeiv. Jiex leiz se benx nyungc zeiv ziangv taux mbuo. Naaiv Ging-Sou gorngv taux naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Jangx jienv oc, da'yietv nyungc. Mbuo daaih jiex leiz naaic se bun cing mbuo longc ziepc zuoqv nyei laangh fim gan longx Tin-Hungh. Meih mbuo yietc zungv biaa laanh ih hnoi meih mbuo dingc hnyouv oix gan longx Tin-Hungh. Ziepc zuoqv nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei laangh fim. Jiex leiz mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, dingc hnyouv ih hnoi yie ziepc zuoqv nyei laangh fim, ziepc zuoqv nyei hnyouv oix gan longx Tin-Hungh. Naaiv se daauh nyungc Bide gorngv mbuo, bun mbuo hiuv duqv. Da'nyeic, naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Naaiv nyungc leiz naaiv benx njoux en nyei leiz. Kungx mbuo ziepc zuoqv laangh fim gan longx Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh mbuo jiex naaiv nyungc leiz hnangv. Gorngv mbuo sienx Yesu daaih mbuo yaac mv gaengh dingc hnyouv gan longx Yesu, gan longx Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv jiex leiz aqv. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei maiv bieqc hnyouv, mv deix jauv maiv kangv jiex leiz oc. Naaiv yie gorngv deix naaiv yiemc Ging-Sou nyei aengx gorngv yiemc, longc Ging-Sou maiv camv oc. Yie longc Ko^lo^si, longc Ko^lo^si da'nyeic zaang 12 yiemc. Naaiv se gorngv taux jiex leiz jauv. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih, weic zuqc meih mbuo sienx taux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh bun ninh nangh daaih wuov dauh nyei qaqv. Naaiv se Baulo fiev nyei oc. Yiem Lomaa yaac maaih gorngv taux, mv baac maiv gorngv camv aqv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv nyungc mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv, ziepc zuoqv laangh fim mbuo jiex leiz naaic dingc hnyouv aqv. Yie oix guangc nzengc nyungc-nyungc dongh jiex daaih nyei maiv horpc nyei jauv, yie goiv hnyouv guangc zuiz. Da'yietv nyungc. Da'nyeic aeqv, caux Yesu juangc daic, aengx caux Yesu juangc biopv, caux Yesu juangc nangh daaih. Hnangv naaic mbuo nyei loz-maengc bun biopv jienv wuom hnangv mbuo njiec wuom nyei bun daic yiem naaic wuom mi'aqv. Cuotv daaih bun mbuo maaih siang-maengc zuangv Yesu nyei eix leiz naaiv. Hnangv naaic jiex leiz nyei eix leiz se caux Yesu, da'yietv goiv hnyouv guangc zuiz, da'nyeic nyunc caux Yesu daic, aeqv, caux Yesu biopv, yietv muotv, yietv njiec wuom, yietv faaux daaih se mbuo beiv taux mbuo caux Yesu juangc nangh. Hnangv naaic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Ging-Sou da'faam norm dorngx gorngv taux naaiv. Ih hnoi meih mbuo biaa laanh dingc hnyouv aqv. Nyunc caux Yesu daic, nyunc guangc zuiz, dongh maiv horpc nyei jauv nyunc guangc aqv, caux Yesu nyei qaqv guangc nqoi yietc zungv. Da'nyeic nyunc caux Yesu daic, benx waac-beiv oc. Da'faam nyunc caux Yesu biopv, da'feix nyunc caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor yiem mbuo nyei hnyouv yaac ziepc zuoqv nyei, dangh fin-saeng naaic mbuo, meih dingc hnyouv aqv. Hnangv nor ninh, dangh ninh naaic mbuo dau ninh oc, daaih dau ninh, mbuo dingc hnyouv aqv. Gan Tin-Hungh, nyunc caux Yesu daic, nyunc caux Yesu biopv, nyunc caux Yesu nangh. Meih gengh nyunc hnangv naaic fai? Ninh mbuo dau ninh, mbuo zungv dau aqv. Aeqv, daaih duqv lorqc. Dau camv meih ndaauv haic nor. Fin-saeng gorngv nor mbuo dau ninh oc, ninh naaic mbuo dau ninh. Liuz ei naaic hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh nor, yie gorngv mbuox naaiv hnangv jiex leiz nyei jauv mbuo yaac duqv hoqc liuz oc. Wuov hnoi yie njaaux mbuo ndaauv nyei, yie norm ziangh hoc liuz naaiv daaih zaux aqv, mbuo dingc hnyouv nyei. Aengx gorngv deix dien naaiv. Hnangv nor ziangh ndaangc oix jiez gorn nor, yie daux gaux, daux gaux liuz wuov, saeng dorh jienv ninh mbuo, ninh yaac aengx benx ทำพิธี yiem ga'ndiev nyei, benx ninh mbuo yietc daaih dauh jiex wuom nyei leiz. Mbuo lomh nzoih aengx nzipc hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo duqv porv mengh deix, duqv doqc deix Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo jiex wuom nyei leiz se bun cing goiv hnyouv guangc zuiz yaac ziepc zuoqv laangh fim oix gan longx Tin-Hungh, yaac oix nyunc caux Yesu juangc daic, caux Yesu juangc biopv, caux Yesu juangc nangh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo biei jaa laanh za'gengh maaih sienx fim sienx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo ih ndorm ih zanc jiex liuz leiz bun ninh mbuo za'gengh zunv dingc hnyouv ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac. Dongh Wichit fin-saeng naaic ninh mbuo nyei, bun ninh mbuo laengz nyei waac ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Tov Ziouv tengx jienv bun Wichit fin-saeng mbuo i laanh maaih qaqv zoux deic-bung. Tov Ziouv longc ninh mbuo zoux deic-bung, dongh wuov lingh singx nyei gong. Tov Ziouv tengx jienv dongh dauh jiex wuom nyei leiz nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei caux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo jiez gorn jiex leiz aqv, zorqv norm jomc bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic ndaangc mbuo njiec wuom orqc, yie maaih waac naaic orqc, naaic mbuo jaa laanh hnamv nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo souv jienv Ziouv nyei, Tin-Hungh nyei nza'hmien yiem zuangx sienx Tin-Hungh mienh camv nyei orqc, tov meih mbuo ziepc zuoqv nyei dau yie nyei naaiv deix waac. Da'yietv, meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn caux Singx Lingh, meih mbuo sienx kaux nyei fai? Nyeic, meih sienx gorngv Ziouv Yesu daic yiem guaic ziepc nzaangc jaax weic meih. Meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih yaac duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih sienx nyei fai? Meih laengz caux zuangx jiu-baang ndaam gong, lomh nzoih zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou, daux gaux, yietc liuz zoux, meih laengz nyei fai? Meih oix guangc loz-maengc, yaac oix ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Meih oix hnangv naaiv zoux nyei fai? Meih dingc hnyouv oix dengv Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn, caux Singx Lingh jiex wuom nyei leiz fai? Hnangv naaic, mbuo bun Muangx Fongc dauh jiex ndaangc, dangh mbuo yietc dauh bun wuov i dauh njiec ga'ndiev daaih, sau lin naaiv yiem ndau kamx naaiv gitv mingh faaux oc. Mbuo baaux wuov 44 diuh nzung oc. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih huin ndaangc nzuonx, maaih huin ndaangc nzuonx. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Mbuo zoux zinh mau yaac dorc zoux zinh mau yaac, bun mbuo ganh meih hnangv mbuo zoux zinh mau yaac. Yie Saan Fin, Tin-Hungh nyei bou, dengv Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn caux Singx Lingh tengx Muangx Fongc gux jiex wuom nyei leiz. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv hiuv. nqaang nzuonx, maiv hiuv nqaang nzuonx. Yie, Saan Fin, Tin-Hungh nyei bou, dengv Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn caux Singx Lingh tengx Saan Mengh Hong jiex wuom nyei leiz. Baamh gemh guangc gaax, yiem naaiv yiem nzaangc mienh, maiv hiuv nqaang nzuonx, maiv hiuv nqaang nzuonx. Yie, Saan Fin, Tin-Hungh nyei bou, dengv Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn caux Singx Lingh tengx Gauv Cing Gorx jiex wuom nyei leiz. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv hiuv nqaang nzuonx, maiv hiuv nqaang nzuonx. Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn caux Singx Lingh tengx Naaiv Gunv dorh jiex wuom nyei leiz. Goiv Liemh dorh. Yie, Saan Fin, Tin-Hungh nyei bou, dengv Tin-Hungh Singx Diex, Ziouv Yesu Singx Dorn caux Singx Lingh tengx Goiv Liemh dorh jiex wuom nyei leiz. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Mbuo i dauh cuotv gau ninh, mbuo i dauh njiec ziepc dauh wuov. Mbuo yietc zungv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yietc zungv juangc jienv zoux gong nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh meih duqv maaih buonc juangc jienv tengx naaiv biaa laanh Ziouv nyei naamh nyouz jiex wuom. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun zoux gong nyei mienh, tengx jienv zoux gong, tengx jienv jiex leiz nyei, caux jienv yietc zungv daaih juangc jienv zoux jiex leiz nyei mienh. Daux gaux tov Ziouv ceix fuqv, daux gaux tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun naaiv deix biaa laanh ninh mbuo jiex bun leiz nyei mienh. Tov Ziouv bun ninh mbuo dingc hnyouv jiex leiz za'gengh nyunc, ziepc zuoqv laangh fim daaih longc Ziouv. Ei jienv dongh ninh mbuo laengz nyei waac, duqv fin-saeng duqv naaic ninh mbuo, ninh mbuo laengz nyei waac wuov, tov Ziouv bun ninh mbuo bun ei jienv zoux yaac maaih qaqv ei jienv zoux. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo, yaac ceix fuqv ninh mbuo hnangv taux yietc zungv. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo biaa dauh caux jienv yie mbuo, caux heix, mbuo biaa dauh caux jienv, biaa dauh caux heix, mbuo caux heix oc. Taa deix nza'hmien maengx. Yie oix zunh dingh hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunh dingh hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv hinv ndaangc nzuonx, maiv hinv ndaangc nzuonx. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maiv hinv ndaangc nzuonx, maiv hinv ndaangc nzuonx. Baamh gen baamh hlauv haic, ziepc zungv yiem nzangc mienh. Baamh gen baamh hlauv haic, ziepc zungv yiem nzangc mienh. Baamh gen baamh hlauv haic, ziepc zungv yiem nzangc mienh. Maiv hinv ndaangc nzuonx, maiv hinv ndaangc nzuonx. Mbuo gorngv a'nqaang fangx nor ni. Mbuo เข้าแถว longx taux aqv. เข้าแถวดีๆ เข้าแถวก่อน Mbuo ก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เข้าแถวดีๆ ไง เมื่อกี้มันขยับเดินตัวละก่อนนะ ต้นตานีน่ะ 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 Mbuo yiem haaix nor, mbuo da'faanh daaih maah. Mbuo daaih ndau ndui caux ninh mbuo aqv. Ndui caux ninh mbuo. Mienh yiem ndau, ndau deix duqv lorqc, mv duqv yiem. Mbuo ขยับ daaih, เสื้อขาว ขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อย เสื้อขาว ขยับขึ้นมา แล้วก็ให้หนูยำกับให้กัน เออ buonc nyei oc. Yiem mbuo. หนึ่ง สอง สาม. Yaac ninh ganh mbuo benx video. Hnyangx, สอง สาม. Mv koi ziepc baengh. วิ่งเย็นแล้วเหรอ ไม่ค่อยหรอก